Tât ngih Brah, dâng ma nau ma, yơk ma nau Brah Ndu. Nây jêng nâm bu he saơ, he dôl gŭ tâm rnôk nau rêh ni. Rnôk nglĕ dŭt aơ. Yor ri, geh Kôranh Brah Yêsu gŭ tâm nau rêh gâp. Geh Kôranh Brah Yêsu gŭ tâm rêh khân ay may. Geh Kôranh Brah Yêsu gŭ tâm rnăk sa gâp. Geh Kôranh Brah Yêsu gŭ tâm rnăk sa khân ay may. Ri mơ he dơi ƀaƀơ tâm rdâng đah nau tih. Ri mơ he dơi ƀaƀơ tâm rdâng đah nau mhĭk. Ri mơ he dơi ƀaƀơ tâm rdâng đah nau plư nau ndơm. Ri mơ he hôm e pah kan ma Kôranh Brah tât nar aơ. He băng ngăn yơh. Nây jêng he saơ đah nau dơi. Phung chroh đah Kôranh Brah. Jêng phung nâm bu Kôranh Brah hŏ lah jêh. Lah mpông nau khĭt mâu dơi ƀư đah bu phung chroh ôh. He saơ tâm tŭk C nê, tâm C nê, ta jêng nâm bu he saơ lah, tâm nau tê a lah. Hội thánh chiến thắng, còn ta, ta bảo các ngươi rằng, ngươi là Phi-e-rơ, ta sẽ lập hội thánh ta trên đá này, các cửa âm phủ chẳng thắng được cái hội đó. Yor hŏ jêng nâm bu he dơi, ma yor he geh Kôranh Brah Yêsu. Jêh ri, tâm nau tê a đŏng, he saơ lah nau mhe mhan ueh tât tâm ma rplay neh, lĕ du rplay neh, ntơm tam, he saơ lah nau mhe mhan ueh lah. Jêh Brah Yêsu hŏ sĭt kalơ trôk, geh knŏng 120 bunuyh. Ya, 120 bunuyh, tâm tŭk ƀon Yêrusalem nê. Khân păng prăp mông mbơh sơm. Jêh ri, tâm 120 bunuyh nê, Brah Ndu dŏng khân păng, njêng khân păng ngih Brah Ndu. Tâm nau Brah Huêng Ueh jŭr nê. Lor lơn khân păng njêng nau chroh tâm ƀon Yêrusalem, tâm ƀon Yuđê, tâm ƀon Samari, jêh ri tât tâm tŭk dŭt bri dŭt neh. He mƀăk đŏng, lah ueh ma Kôranh Brah. Nau mhe mhan ueh tât tâm bri yôk yang Bunong he tâm năm 1953, tât năm 2023 aơ. He saơ jêng nâm bu, nau mhe mhan ueh nâm bu hŏ tât tâm bri Bunong he lah 70 năm jêh. Ya, hŏ 70 năm jêh. Jêh ri lah ueh ma Kôranh Brah tâm 70 năm nê nau mhe mhan ueh tât tâm bri Bunong he. Jêh ri Kôranh Brah ăn nâm bu tât đŏng bunuyh. Bĭk rơ̆ đŏng bunuyh chroh đah Kôranh Brah. He saơ nâm bu Bunong he gŭ tâm tŭk mpeh bơ Việt Nam ri tâm Dak Nông. Lah lĕ mpôl phung oh nô mpeh bơ Bunong, n'hanh ma mpôl phung Mông nê, rlau 60000 bunuyh jêng mpôl phung chroh đah Kôranh Brah. Hên mpeh bơ Bình Phước, lah ueh ma Kôranh Brah jêng nâm bu hên geh lah lĕ ma phung Stiêng, nđâp ma phung Nong. Lĕ dâng lĕ jêng nâm bu kuê tât 60000 đŏng, mpôl phung chroh. Nây jêng nâm bu nau Brah Ndu yô̆, jêh ri nau mhe mhan ueh tât ma he. Yor nau yô̆ Kôranh Brah đŏng, ma Kôranh Brah njŭn leo. Nau mhe mhan ueh tât ma phung oh nô bri drôn, jêh ri gâp tăng Kôranh nơm nti nô Bơnê păng nkoch lah, rmeh 3000 bunuyh jêng mpôl phung chroh Kôranh Brah, Bunong he tâm n'gor bri drôn nê. Jêh ri lah ueh ma Kôranh Brah đŏng jêng nâm bu khân ê. Kônh wa, oh nô, lah hăn tât n'gor bri bunuyh. Jêh ri khân ê jêng nâm bu prăm ma rplay ngih Brah Ndu, hôm e tâm krêp ndrel, kiă tĭp njêng kan Kôranh Brah. Nê jêng du bri ê nau khlay ngên. Jêh ri, nau rêh mpôl phung chroh đah Kôranh Brah nê. He saơ tât tâm gâl pe. Ya, he saơ tât tâm gâl bar. Bâng bôk trong pe. Nau rêh mpôl phung chroh ăn he jêng nâm bu gĭt tông bâr Brah Krist. Tông bâr Brah Krist ta jêng nâm bu tâm ban may nau mprơ. Mprơ 70. Nsing jêh ri tông. Mâu hôm geh trong êng ôh. Lah he nsing ma Kôranh Brah, jêh ri he tông bâr păng, ri ma nau rêh jêng he phung chroh mra jêng ueh. Lah he chroh đah Kôranh Brah, tâm ban nâm bu nau Yuăn ta kơ Brah nê lah ya. Nhiều người biết lời Chúa, nghe lời Chúa mỗi tuần, làm công việc Chúa rất tích cực, dâng hiến khá rộng rãi, nhưng cuộc sống không vâng lời Chúa, làm ngược lại với những gì Chúa dạy trong Kinh Thánh. Khi được nhắc nhở thì thường nảy ra lý do này, lý do khác để bào chữa. Những người này tưởng những của lễ do công khó của họ dâng lên Chúa đủ để bảo đảm sự cứu rỗi. He saơ ta aơ, kônh wa oh mon. Lah he chroh đah Kôranh Brah, ô, gâp ăp mpôl ngăn tâm nau Kôranh Brah nti. Gâp nsrôih ngăn tâm kan Kôranh Brah jao. Geh prăk rêl drăp ndơ gâp ma bơ lĕ nuih n'hâm, gâp nhhơ. Jêh ri, ta lah he rêh mâu ŭch tông bâr Kôranh Brah, tĭng trong sŭt nau Brah Ndu ngơi lah ta. He mâu dơi geh nau bâr Brah. Ya, mâu dơi geh nau bâr Brah. Gay ma gâp ndrel ma khân ay may geh nau tâm rnglăp. Lor lơn nâm bu ăn he jêh ri tông bơr Kôranh Brah tâm rnglăp. Kăl e nơh, rnôk Samuel, jêh ri khân păng mĭn nơh lĕ rngôch nau kan khân păng ƀư jêng nâm bu ƀư brah ma ndrôk play, đăp ma biăp play. Ueh maak Kôranh Brah, ueh ƀư maak ma Kôranh Brah. Jêh ri Kôranh Brah lah ma khân păng: Gâp mâu maak ôh. Ndơ ƀư brah maak ma gâp nĕ jêng nau jêng jêh ri tông bơr gâp. Hên pah bơh bri Việt Nam ri pa ri, geh đŏng phung chroh lĕ jŏ nơh. Jêh ri khân păng lah: Ô, gâp aơ jêng nâm chroh jŏ năm jêh. Khân may jêng pa kơi, khân păng lah kơt ri. Gâp jêng kôranh jêh, khân may jêng kon se, khân păng lah kơt ri. Ri jêng nâm bu nau rêh mâu geh nau tâm rgâl. Nau rêh mâu geh nau têm he. Nau ngơi kơt nĕ, mâu dơi ueh maak Kôranh Brah ôh, mâu tâm di ôh nau Kôranh Brah ŭch. Tơlah khân păng mâu chroh ngăn, mâu dơi geh nau tâm rklaih Brah ôh. Hên Bunong pah bơh dơm ri vay geh nau Brah kơt a. Kuăng dơm săk, nđăk nar mâu blao. Mbra dơm bôk, lôk nŭng mâu blao. I klŭng ri, ndŭl ri, kuăng lăm klŭng ma klŭng đô mâu blao. Ri jêng nâm bu tâm tĭt. Tâm tĭt lah jêng nâm bu, ndăp tơlah he jêng nâm jŏ năm jêh chroh đah Kôranh Brah. Tơlah nau rêh he mâu gĭt tông bơr Kôranh Brah. Âk jêh nau nti, bơh bơh nau nti, hên aơ jêng nâm bu tât ta aơ lah, hên knŏng tâm ban nâm bu biăp mse, tâm ban nâm bu pŭr ngêl ri dơm, kônh va, oh hên rmon. Di khân aơ jêng nâm bu gŭ ta bri mi aơ jêng nâm bu iăt nau nti âk ngăn, nau nti bă ta bơh oh nô. Nâm bu pah bu nĕch nê, tâm ban nâm bu sa puăch ndrôk, tâm ban nâm bu sa puăch sŭr, tâm ban nâm bu sa ndơ kah, dŭt ma kah, gay ma ăn mă gay ma lay. Yơn ma lah he tăng âk nau nti kơt ri, he gĭt âk nau nti kơt ri nơh, lah he mâu săk dơn, nau rêh he pah kan kơt ri, mâu dơi ma, nau ma mâu ueh ma kơt ri, ô kônh va, oh hên rmon. Jêh ri jêng nâm bu nau nti ta jêng nâm bu gay ma nau ueh maak. Nau rêh chroh he ma Kôranh Brah ăn he tông bơr. Nau nti Kôranh Brah Yêsu păng nti kơt la yôk nê, he saơ Bài Giảng Trên Núi nê. Nâm bu Brah Yêsu păng nti ăn ma bơh bơh nê. Ueh maak ngăn, ueh maak ngăn, ueh maak ngăn, ueh maak ngăn. Pham ntil nau ueh maak. Yơn ma tâm pham ntil nau ueh maak, gâp ƀơ̆ng kah lah nau ueh maak i tâm prong păng. Ueh maak ngăn ma phung geh nuih n'hâm kloh ueh, ma yor lah khân păng mra saơ bu nơh? Mra saơ bu nơh? Lah he chroh nau Kôranh Brah nê jêng nâm bu nuih n'hâm he mâu geh nau ueh, mâu ŭch tâm rgâl, mâu ŭch tông bơr Kôranh Brah, jêh ri he mra mâu saơ, mâu dơi nâm bu lăp ƀon Kôranh Brah Ndu ôh. Jêh ri jêng nâm bu nau nti he saơ ta aơ lah gay ma he dơn nau ueh maak tâm rêh chroh đah Kôranh Brah. Ăn he ŏk nơm nâm bu tông bơr Kôranh Brah. Jêng đah păng. Hên pe bơh Việt Nam rêh jêng nâm bu kơt nây lah jŏ năm ôi. Bơi tât 20 năm. Săp ƀă du tâm bơh bơi 20 năm, 20 năm. Yor lah ƀon lan he păt bar rêh geh đŏng ƀon lan jêng nâm bu. Lah geh nau tâm rgâl, mâu lah geh nau tâm rgâl. Tâm rgâl jêng păng. Ƀaƀă jêng nâm bu blau văng ka dăp ka sa ta jêng nâm bu geh ngih, geh vơr, geh ndeh, kuăn tư. Nây jêng nâm bu nau tâm rgâl. Geh đŏng păng phung ƀon lan nây jêng nâm bu khân păng hôm e o ai, hôm e rêh ni, hôm e ka păk, hôm e ka na. Geh đŏng bunuyh lah: Gâp chroh đŏng nau Kôranh Brah. Mâm ƀư? Gŭ ur gâp sŭ gŭ sai gâp mâu say geh nau păng rklaih. Geh đŏng bunuyh lah: Gâp chroh đŏng ma Kôranh Brah. Mâm ƀư nau rêh oh kon gâp. Mâu say tông bơr. Geh nau păng rklaih. Mâm gâp geh nau păng rklaih. Jêh ri ƀaƀă geh đŏng lah jêng nâm bu: Gâp chroh đŏng đah Kôranh Brah. Mâm ƀư nâm bu mât sŭr dak êa. Văng kăp ƀă sa. Mâu say geh nau